Kāiga, mālō tatou kātaki. ʻE tou nonofo nei ʻi Matāʻutu nei ʻi te ʻapi ʻo te kui ʻaenī ko Loselio Seuvea, ʻo hoko atu ai pē ʻi te talanoa ki ʻa koloa fakaʻāfea mai te kui, ʻo hagē lā ko te faʻahiga fai ʻo he afi peʻe ko he mālama ʻi te temi muʻamuʻa atu, kotou mamata mai. Loselio Seuvea, mālō pē siʻau kātaki ʻi te ʻaho nei pea mo te maʻu mālōlō pē ia. ʻIo, mālō Kasoagali siʻi fakakātaki pē ʻi te ʻaho nei mo te ʻu tuagaʻane gāue mo siʻokotou lava mai pē. Kua mahino feʻauga atu pē Loselio ia te ʻaluʻaga ʻo te tau mai ki tou loto fale. Koteā hau tāʻofi ki te teka ʻo te temi, siʻi maʻuli ʻo te lakaga muʻa neʻe ke maʻu ake, ʻo fakatatau mai ki te temi ʻaenī kua maʻu ia te meʻa fuli? Mālō ia Kasoagali, ʻaluʻaga tau fakalavelave mai te koga ʻaenī. Kaʻe ko te koga ia Kasoagali, kita lahilahi ake pē kita ʻo sio ki te ʻu koga ʻaenī ʻi te temi ʻaē. Mole tatau ia mo te temi ʻaenī, he ko te temi ʻaē neʻe kita fetaulaki pē kita te gāue pē ki siʻota kiʻi fāmili, ko te kumi maʻuli, fai ki te tai, ʻi gāue kele. Ko ia pē mo taupauʻaki siʻota kiʻi fāmili, ko te mole kei tatau ia mo te temi ʻaenī, he ko te temi ʻaenī kua faigafua pē te meʻa fulifuli ia. Te temi ʻaenī he kua haʻele ki muʻa. Koʻenī Loselio, kua motou ʻōmai ʻo logo fakamatala pea mo toho pē ia ni ʻu kiʻi pāki ʻo he faʻahiga fai ʻo te afi peʻe ko te mālama neʻe taupau mai ia tatou ʻu kui muʻamuʻa atu. Neʻe feafeaʻi leva Loselio ia te faʻahiga fai ʻo te afi peʻe ko te mālama ʻaia? Mālō ia Kasoagali, ʻaluʻaga tau fakalavelave mai, ʻaluʻaga ia ʻi te temi muʻa, ko te mālama ia ʻi te temi muʻa neʻe mālama pē ia ki te afi. Neʻe mole maʻu he hila ia ʻi te temi ʻaia. ʻO te temi ʻaia mole, taʻi tagata ʻi te temi ʻaia neʻe kotoa pē ia nātou ia te fai puleʻaki te ʻaluʻaga te fai te puleʻaki te maʻuli ke maʻu foki te afi. He neʻe kei faigataʻa he ʻe kei maʻu he puha afi ʻi te temi ʻaia. ʻE mole tatau ia mo te temi ʻaenī, kua fai fīmālie te temi ʻaenī, mole kei faigataʻa he meʻa ia ki te ʻaluʻaga te maʻuli te temi nei. ʻE au tuku atu leva Loselio ke ke faifaitakiʻi mai muʻa ia te faʻahiga fai foki ʻo te afi ʻi te temi muʻa. Te ʻaluʻaga te fai te afi ko ia ʻaenī. Sio ko te ʻakau ia ʻaenī ʻe fai ia. Pea ʻe maʻu foki ia kita. Ia kita pea ʻe tolo ia te meʻa. Ki muli ʻakau ʻaē, kita tolo kita ʻaia. Mole foki ʻaia ʻo tata ʻaia tolo ke fualoa. Pea hoki kokohu ia ʻaia, hoki halega te mataʻi afi ia ʻi te meʻa ʻaē. Mataʻi ʻakau ʻaē. ʻE au tuku atu leva Loselio ke ke fakamahino mai ia te faʻahiga ʻakau neʻe ʻaoga foki moʻo faifaitakiʻi ʻaki ia te faʻahiga fai ʻo te afi peʻe ko te mālama. Ko te fau pē ia mo te ʻakau ʻaē ko te valovalo. Ko ia ʻe fai ʻaki te ʻakau. Kaʻe ʻi he faʻahiga ʻakau ʻe fai ʻaki kaʻe fefeka fau foki ʻe fakalogo pē ia ki te toto mālohi. Ko ia ʻaē tolo ʻaki ia ki te ʻakau ʻaenī ʻi te fau ʻe fīmālie. Pea kumi pē tona moʻi ʻakau mo ʻe fau pē ia mo ʻona meʻa. ʻE tou toe lau pē foki Loselio Seuvea, ʻi te temi ʻaenī neʻe magoni age pē ia te kaʻi meʻakai ʻaē ʻi tuʻa ʻi te afi. ʻO fakatatau mai ki te temi ʻaenī kua tou hola pē leva ki te fīmālie pea mo te faigafua, koteā ia tau maʻu ki ai? Moʻoni ia, ʻaluʻaga ia taku sio ko te temi muʻa ia, temi ʻaē taku tāʻofi atu. Te kuka ia ʻaē ʻi tuʻa, vave ake pē te kuka fakaʻuvea ʻa tatou ʻaē ʻi tuʻa. Tafu he afi ʻaē. Fai ai te meʻakai pea ʻe vave ake pē ia. Mole tatau ia mo te temi ʻaenī. Taku ʻaē fuafua ki te, hagē lā ko he haka. Ka fakatuʻu he haka he gutuʻumu fakapālagi, he gutuʻumu. Ka tafu hau haka ʻi tuʻa. Lagi moho tau haka ʻi tuʻa. Pea lelei ake pē te moho, lelei ake pē te haka ia ʻi tuʻa. Pea magoni ake pē ia ʻi te fakaʻaogaʻi ʻaē ʻi te gutuʻumu. ʻE ʻi ai foki he pāki fakaʻofoʻofa Loselio ʻe au tāʻofi mai, mai te lakaga muʻa, ko he tafu leva ʻo he kiʻi afi peʻe ko he kiʻi mālama, kaʻe nofoʻaki pē leva ia te kiʻi fāmili ʻo fai fakamatala, fai fāgana. Ko te faʻahiga akoʻi pē ʻaia ʻo te taʻiake ki te maʻuli fakaʻapaʻapa pea mo te tauhi ʻo te ʻu koloa fakafenua, koteā ia tau tāʻofi ki ai? Te ʻaluʻaga te koga ʻaia ʻe ke fakalavelave mai, te ʻaluʻaga taku tāʻofi ki ai. ʻE moʻoni ake pē ia te meʻa ʻaia. ʻAia ʻaē tafu he afi, ʻe maʻu mo te kiʻi fāmili ki ai. ʻO fai fakamatala ki te ʻu temi ʻo kita, mo te ʻu temi ʻaē neʻe kita maʻu ake. ʻO kita fakamatala tona ia ʻu lelei ʻo te temi ʻaia, mole tatau ia mo te ʻu temi ʻaenī. He kua ui pē te temi ʻaenī, te ia ʻaenī kua lelei moʻoni, lelei. ʻAē lelei ake pē te temi ʻāfea ia te temi ʻaē. ʻE kua ʻosi leva ia te fia ʻilo meʻa fuli Loselio Seuvea, ʻo ʻuhiga pē pea mo te fakamatala ki te faʻahiga fai ʻo he afi peʻe ko he mālama ʻi te temi muʻa, ʻaki ʻa e koloa fakafenua neʻe maʻu e ʻatatou ʻu kui. Koteā leva ia hau fakaʻamu? Au leva ʻosi fakalaka fuli pē henī te ʻu, ia te ʻu fakaʻamuʻamu. ʻA ki te ʻaluʻaga te koga ʻaenī ke fakalavelave mai ka fakaʻosi ʻo te ʻaluʻaga te palau mo te fakaʻamu ko taku pē. Te fakamālō pē au kiā koutou ʻaenā ʻe gāue ʻi te fale latio mo te ʻu tuagaʻane. ʻA kotou, neʻe mo kotou afi mai ki te ʻapi masiva ʻaenī, fakalialia ʻaenī, ʻo fia fakaʻiloʻilo pē ki te ʻu koga hisitolia ʻo te tou fenua, ʻo te ʻu maʻuli ʻi te temi ʻaē, ʻo ʻoe pē ki te temi ʻaenī. Ko te kātoa atu lā ʻaenā kāiga ʻo he tāʻofi fakamatala mai te kui ʻaenī ko Loselio Seuvea ʻi Matāʻutu nei ʻo ʻuhiga pea mo te faʻahiga fai ʻo te afi peʻe ko he mālama ʻi te temi muʻamuʻa atu. Kaʻe lagi lelei age foki lā ʻaē, kāiga, he ʻe faigafua pea fīmālie ʻe mo totatou taʻu nei atu.